Hallelujah, praise the Lord. Aji yate ami Isor bhal hoa laga kotha kobo nimite ahi kena ase. Isor morom to Christian manu khan laga upor te, Isor morom to ami khan laga sob upor te bi Isor pra aji tak jiwan bhal rakhi kena, homoi din bhal rakhi kena ahi ase. Etu nimite etu laga Christian manu khan laga upor te Isor bhal hoa laga kotha kobo nimite ami yate ahi kena ase. Sob manu bhal pra huni thakibi. Isor pra etu mati bonaise, Isor pra akas to bonaise. Aru Isor to ami khan te tai pra jiwan dise, aru sas to sapha sas Isor pra dise. Etu nimite ami khan sob bi Isor hi dangor ase, ami khan sobse dangor to Isor ase koi kena ami khan jani lobo. Christian manu khan laga upor te etu ami khan aji laga homoi te kun logote kineka larai kuribo koile to, Saitan logote larai kuribole laga to, ami khan dao pra nohoi, ami khan bonduk pra nohoi, ami khan alag pra nohoi. Saitan logote larai kuribo nimite ami khan Isor laga dao aru Isor laga Bible laga kotha ami khan mon te rakhi kena, bia atma logote larai kuribo nimite ami khan ki laga prathana lage koile to ami khan etu Mark chapter 16:17, 18 pra claim kurina, Matthew 4:10, 11, 12 pra claim kurina, James 4:7 pra claim kurina, etu bia atma hawa pani te mili kena aha laga, aru ami khan aram pra ghumai kena thaka time te, aram pra khai kena thaka time te, aram pra ami khan khun mangso laga icha te berai kena thaka time te, Saitan to jaga bisari kena berai ase. Saitan to nyui ching bisari kena berai ase. Etu Saitan to kot pra lukai ahi kena apni ke aru moi ke bemar dukh ani dibo koi kena Saitan khan to eneka berai kena thaki ase. Etu nimite, etu laga Saitan khedabo nimite, etu laga Saitan logote larai kuribo nimite, etia moi koa laga etu Mark chapter 16:17, 18 etu khan puri kena, aru etia koa laga etu sob to Bible chapter verses puri kena ami khan etu bia Saitan to etu khedabo lage. Second te aru bi ami khan etu mora laga labh to, etu pap laga labh to mora laga dukh ase koise ami khan logote. Pap laga labh to mora laga dukh ase koise. Etu Rome chapter 6 verse 23 te etu likhi kena ase. Etu nimite ami khan etu pap thaka laga upor te ami khan long life mangile bi Isor to nadibo. Pap thaka laga upor te kineka dunia te prithibi te jiwan lamba thakibole mon hoile bi thakibole nadibo. Etu pra aji ami khan to etu pap shikar kuribo lage. Pap shikar kuri kena Isor laga usor te ahibole laga homoi ekta ami khan laga upor te etu ponchi kena ase. Atma te thakibo lage. Atma manu khan to, atma te thaka manu khan pra to nijor ketia moribo etu bi jani kena ase. Atma thaka manu khan pra to nijor ketia life short hobo etu bi jani kena ase. Ami khan pobitro atma lobo lage. Atma lobo nimite ami khan logote likhi kena ase. Rome chapter 8 verse 5 to 9 te likhi kena ase. Etu atma te kineka berabo lage, atma te kineka thakibo lage, aru atma te kineka kuribo lage, etu atma lobole homoi laga ekta ase, aji laga homoi to. Etu karone aji laga homoi te ami khan etu Christian manu khan kiman ase, etu atma lobo nimite ahibi, ami khan sob manu mili kena etu Isor laga usor te jabo. Atma naloi kena thaka manu to, ami khan to etu gao mangso to eku nohoi, etu to mihin kuri kena phelaile bi eku nohoi, hoile bi tai pra dia laga jiwan, tai pra dia laga sapha laga sas aru etu atma hi bisi important ase koi kena ami khan etu atma lobole homoi ekta ase. Aru bi Saint John chapter 6 verse 48 te bi etu likhi kena ase. Apni pra, apni laga dorja te moi laga kotha to likhi kena rakhibi. Apni face te etu moi laga kotha to likhi kena rakhibi. Apni laga mon bhitor te etu moi laga kotha to likhi kena rakhibi, etu koise Isor laga kotha pra. Etu karone aji Christian manu khan Isor naloi kena, Isor najani kena thaka manu laga upor te to bemar, dukh, taklif to achanak ta ahi jabole laga homoi ekta ase. Aji ki lobo lagibo, ami khan atma lobole laga homoi ekta ase. Aru Isor jani kena thakibole laga homoi ekta ase. Aru pap shikar kuribole laga homoi ekta ase. Etu karone Matthew 18:19 te Isor pra etu koi kena ase, moi laga naam loi kena ekjon hoile bi, duijon hoile bi, nijor laga ghor te hoile bi, aru kot jaga te hoile bi, mon mili kena mangise koile to moi etu laga upor te kaam kuri dibo koise, Isor laga kotha pra. Aru moi laga naam loi kena ekjon hoile bi, duijon hoile bi, kot te bohi ase, etu jaga te ami bi ase, eneka koise, Isor laga kotha pra. Etu karone Christian manu khan laga upor te moi aji Isor loi kena thakibo nimite etu laga kotha to janai di ase. Aru bi aji laga homoi te Psalm 91:1 to 16 etu sabi. Etu Psalm 91:1 to 16 te ki likhi kena ase? Apni laga left side te, apni laga right side te, apni laga age piche te hajar hajar moribo pare. Hoile bi etu bemar, etu laga dukh to apni laga upor te nahibo. Kile Isor loi kena thakise koile to apni laga family upor te, apni laga gaon upor te, apni laga etu upor te etu eku nahibo. Isor loi kena thakise koile to, Isor jani kena thakise koile to, etu nimite aji yate moi laga kotha kiman manu pra etu huni loise, etu iman te hi aji Christian manu khan laga upor te moi Isor laga kotha iman te hi moi laga kotha to ses hoi ase.